Mahaui mabezo kafukafu, mahaui mabezo deŵadeŵa. Ya'okafu si mane idanö, ya'okafu si mane la'ua. Bawau mane zöfu daritö. Höröu moketo si mbalua. Tabu ndra'ugö e dongaö. Tabu ndra'ugö e dohua. Ritus famaso ba gowe zalawa, di mana Bapak Erick Thohir menuju tempat pelaksanaan kegiatan bersama tokoh adat yang diikuti oleh Matema danga e dongaö. Matema danga adolua. Tabu tou ba wulu newali. Tabu tou ba wulu zebolo. Khö nawöu ono zi'ulu. Khö nawöu ono zalawa. Ba na ndra'ugö famanömanö, ba na ndra'ugö fatimbua-bua. Bawau hulö zöfu daritö, höröu moketo zi mbalua. Tabu ndra'ugö eda, e dongaö, tabu ndra'ugö o dalua. Dilanjutkan dengan ritus gaulon yang kelima, musyawarah untuk pemberian gelar adat Nias kepada Bapak Erick Thohir. Tamane ama guru. Me no ofeta ita ba gaulon yang kelima dua ni. Ba ya'e göi fönada ya'e namada Erick Thohir. Ba no tohare ia khöda ba danö Niha andrö. No ihundragö hare-hare nono niha. Ba mege, no tabe'e khönia ndrafu si sara. Ba me no tobali ia khöda ba danö Niha andrö. Ba da tatema'ö ia tobali talifusöda. Da tatema'ö ia tobali sobanua khöda ba danö Niha andrö. Ba na ha sara dödöda ba da'ö ama gumbalugu. Ba mifatohu. Si manö niku. Tamane ama gumbalugu. Duhu sibai zi no öfaehagö. Me no tohare zatuada Erick Thohir. Ba me no göi edöna ia, faböbö ia talifusöda. Ba tamane wa'ö, tenga osala'ö da'ö, tatema'ö da'ö. Hiza ita haogö tangeraigö salama. Wa so dandra. Wa so zi kala khöda ba nono Niha. Amane, so madonia. Andrö börö da'ö. Na ha sara dödöda. Ba da tatema taböbö ia ba zi sambua mado khöda ba danö Niha. Tabanesa lamada. No sa'ae towasa, wa datölu ndra tuada mege. Zi oföna mamalua fobanua ba Gunung Sitoli andre. Ya'ia da'ö tuada Laso Börömbanua, mado Telaumbanua. Tuada ba Wölaraga mado Harefa. Ba tuada lö khö zi tölu mado Zebua. Lö ba na ha sara atö dödöda ba da'ö ama gumbalugu. Ba taböbö ia fazambua ba zi tölu mado andrö. Hiza khömi misa mbalugu, andrö liŵa. Duhu daröma ba ulama ba gumbalugu. Si no wawuyu-wuyu sawai ba no zi tegölö yaŵa so'ugu so'atau ba da'ö. Ba da'ö halö khö börö zo mai do mai do da'ö be khö börö zo dumaduma. Yaŵa ba Teteholi Ana'a zi no alua me luo no. Lamane so dasiŵa nono duada Sirao Uwu Zi'önö, Sirao Uwu Zoya. Ba ha ononia Luo Mewöna. Si tola manari yaŵa ba dete niku galakala, si tola manari yaŵa ba dete niku toho gurayo. Andrö dania ba ia si tobali ono wangali börö sisi, ono wangali bu'u kawono. Samatohu asalawa zatuania, mbalugu, Sirao Uwu Zi'önö, Sirao Uwu Soya. Mbalugu Luo Mewöna dögi no si tobali furugö mado Zebua irugi ia da'a. Lamane-mane gamaedola, kasatuada meföna. Lamane, da tahundra danö, da tarai nöfi. Ena'ö mole tokhöda yaŵa lagasi, ena'ö molua yaŵa khöda Bae wahili. Na ha sara dödöda atö magu balugu. Ya'e zatuada andre Erick Thohir. Da tabali'ö ia mado Zebua. Andrö nigu andrö da. Duhu si ya'e bakha mola-mola mö amagu balugu. Si no dania awuyu-wuyu si zai dania hili danö. Ya'ia dania wa'ö ba wakha'ö mege i'otarai duada Sirao Uwu Zi'önö, Sirao Uwu Zato. Tamane ofeta ia khöda ba danö Niha andre. No idania irugi kota Gunung Sitoli. Andrö wödania owulo ita ma'ökhö andre. Lamane ba gamaedola zatua, andrö alua gowasa, andrö alua lago. Bapak Erick Thohir kepada tokoh adat. Mohon berkenan Bapak Erick Thohir untuk berdiri. Yang pertama, sumange untuk tokoh adat di Kecamatan Gunung Sitoli. Tujuan untuk menjauhkan bala, penyakit, ataupun hal-hal buruk dari kehidupan. Mahaui mabezo kafukafu, mahaui mabezo deŵadeŵa. Ya'okafu si mane idanö, ya'okafu si mane na'ua. Ba wedadao ba dadao maduha, ba wedadao ba dadao mazalawa. Ya göi, ya'ehowu ba mubara'a, ya'ehowu ba mubanua. Ya mamahowu luo ba langi, ya mamahowu luo zebua. Ya duhu. Dilanjutkan dengan ritus fogoi lahe, yaitu menggambar pola kaki Bapak Erick Thohir di atas batu dengan menggunakan ujung pedang. Lawe. Bisa restoran sini, boleh. Nama hukum kasih. Beni lai. Bolohe lauru balazi. Bolohe lauru. Coba semua Beni Live maju, guys. Ustaz Premi ini. Ifukari wamakhoi, ifukari. Ifukari köli-köli, ifukari baba. Ya'aro woguru woli, ya'aro guru wobanua. Ndra'ugö balazi ngahönö, ndra'ugö balazi dibua. Ya'ehowu wobalahao, ya'ehowu wobanua. Andrö lima idongaö, andrö lima abunua. Dilanjutkan ritus fanubo golu. Seorang tokoh adat mengarahkan pedang ke kayu eseni atau golu, dan tokoh adat lainnya melakukan tari fonrua. Langsung dilepas semua. Iya, Bang. Iya, Bang.